Berhadapan dengan Abdi United. Turun dengan kostum kuning-kuning, kaos merah. Sementara Abdi United dengan kostum putih, kaos kaki oranye. Sementara wasit yang akan memimpin pertandingan pada sore hari ini adalah Gading Bantali, wasit PSSI. Satu, Barat Deni Ayu, wasit PSSI. Asisten wasit 2, Adam Kartoni Gopar, asisten wasit 2 PSSI, dan cadangan wasit Habib Kurnia, wasit PSSI. Sementara yang bertindak sebagai match pada sore hari ini adalah saudara Rizal Batawi, match PSSI. Marijal, aku official. Official satu, official. Kelebihan ini cadangan. Kelebihan cadangan. Tidak besar. Besar. Yang bola. Kita di bawah. Oke, iya. Iya, kita di bawah juga. Nanti habis babak pertama nanti turun. Oh, kan boleh. Iya. Ini kok. Theo yang tidak ada. Theo yang tidak ada. Oke, ganti ada. Iya. Ya, perlukan di situ angkat sedikit ya. Angkat turun itu. Angkat sedikit. Mana kita pe cas? Cas. Tidak mau tambah cas, gimana? Kita mau baca, gimana? Colokan, colokan. Tidak mau baca, optimal dia. Buatan. Ini harus ngecas dulu. Coba. Memang itu sudah dicas. Ya, aduh. Jadi gimana? Ini, ini. Nonton terus dulu. Orang nonton terus tuh. Gitu. Abdi mau bagi ini. Abdi lebih siap ini. Marijal. Iya, betul. Iya. Marijal. Iya. Kuning dia. Iya, sudah kuning. Masih kuning. Posisinya, Pak. Gol pertama untuk Abdi United dicetak oleh nomor punggung 17. Skor berubah 0-1 untuk Abdi United. Main berapa itu? Main berapa itu? 30 setahun, biasanya terbaik 30. Aja. AW2 tadi, AW2. Kalau kasih kode bagaimana, kontol? Kita dapat fokus ini, bangsat. Sebagian gol. Apa? Belum main empat. Sama itu, bro. Pulang ke PS, Pak. Baru kita perlu yang pasti rame ini, Yudo. Nah, itu orang kesalahan, pakai kesalahan, ya kan, ya? Dua Lemo keluar nomor punggung 89, masuk nomor punggung 33, Burhanuddin Ibu. Coba ya, coba ya. Coba ya. Bangkit orang ya. Bongkar. Bongkar. Musuh Malaysia, musuh Malaysia. Musuh Malaysia. Di mana dia mau diagang apa teh Bugis? Di lokasi kota Bugis. Lalu siapa yang dia mengatakan di aktor? Woi, datang kau, datang kau. Dalam waktu 1 menit. Waktu 1 menit.